ອີກໜຶ່ງຄຳຖາມທີ່ໜ້າສົນໃຈ ຄືການແກ້ໄຂຜົນກະທົບ ຂອງປະຊາຊົນຈາກໂຄງການເຂື່ອນໄຟຟ້າເຊປຽນ-ເຊນ້ຳນ້ອຍ ຍັງຊັກຊ້າ, ໂດຍສະເພາະຄອບຄົວທີ່ຂໍເງິນໄປບຸກເບີກເຮືອນເອງ ບໍ່ໄປຕາມແຜນຈັດສັນທີ່ກຳນົດໄວ້ນັ້ນ ຈະມີວິທີການແກ້ໄຂແນວໃດ? ພະລັງງານບໍ່ແຮ່ໄດ້ຕິດຕາມການຈັດຕັ້ງປະຕິບັດຂໍ້ຕົກລົງວ່າດ້ວຍການແຕ່ງຕັ້ງຄະນະເຈລະຈາ ແລະ ຊົດເຊີຍຜົນເສຍຫາຍ ແລະ ຟື້ນຟູໄພພິບັດທີ່ເກີດຈາກຄູກັນນ້ຳຂອງອ່າງເກັບນ້ຳເຂື່ອນໄຟຟ້າເຊປຽນ-ເຊນ້ຳນ້ອຍແຕກ ຢູ່ເມືອງສະໜາມໄຊ ແຂວງອັດຕະປື ສະບັບວັນທີ 3 ເດືອນ 7 2019 ຜົນການເຈລະຈາຊົດເຊີຍ ໄດ້ຕົກລົງໃນມູນຄ່າ ໃນກອງປະຊຸມຮອບທີ 4 54 ລ້ານກວ່າໂດລາ ເຊິ່ງຈາກເບື້ອງຕົ້ນເຫັນວ່າການຄາດຄະເນຂອງພວກເຮົາຍັງສູງຫຼາຍ, ສະນັ້ນຈຶ່ງໄດ້ມີການຕໍ່ລອງກັນ ແລະ ຍັງຈະສືບຕໍ່ມີການຕໍ່ລອງຕື່ມ ຫຼືວ່າຈະມີການເພີ່ມຈຳນວນໜຶ່ງຕື່ມ ເພື່ອ ເຮັດແນວໃດໃຫ້ມີຄວາມຍຸຕິທຳແກ່ຜູ້ທີ່ຖືກຜົນກະທົບ. ເຊິ່ງປັດຈຸບັນນີ້ບໍລິສັດປະກັນໄພ ໄດ້ໂອນເງິນເຂົ້າບັນຊີເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ມີຢູ່ 49 ລ້ານ 940 ພັນໂດລາສະຫະລັດ. ສາເຫດຂອງການຊັກຊ້າກໍຍ້ອນການເກັບກຳຂໍ້ມູນຄາດເຄື່ອນກັນຫຼາຍ, ດ້ານລາຄາກໍສູງ, ສະນັ້ນຈຶ່ງໄດ້ມີການວ່າຈ້າງບໍລິສັດທີ່ປຶກສາ ມາກວດກາຄືນໃໝ່ເພື່ອຄວາມຍຸຕິທຳທັງສອງຝ່າຍ. ຕໍ່ກັບປະຊາຊົນ ທີ່ຈຳນວນໜຶ່ງສະເໜີຂໍເງິນໄປປຸກສ້າງເຮືອນເອງ ບໍ່ໄປຕາມແຜນຈັດສັນທີ່ກຳນົດໄວ້, ກະຊວງພະລັງງານບໍ່ແຮ່ກໍຈະປະສານສົມທົບກັບຄະນະກຳມະການດັ່ງກ່າວ ພ້ອມທັງບໍລິສັດເຊປຽນ-ເຊນ້ຳນ້ອຍ ຕື່ມ ເພື່ອຄົ້ນຄວ້າຕາມການສະເໜີ. ແຕ່ວ່າເປົ້າໝາຍຂອງທາງແຂວງກໍຄືຂອງລັດຖະບານ ກໍຢາກຖືວິກິດການເປັນກາລະໂອກາດອັນດີທີ່ຈະໄດ້ພັດທະນາບັນດາໝູ່ບ້ານຂອງປະຊາຊົນໃຫ້ເປັນໝູ່ບ້ານທີ່ທັນສະໄໝ ແລະ ສວຍງາມ. ການທີ່ປະຊາຊົນຈະໄປຢູ່ຕາມໃຈນັ້ນ ກໍຈະໄດ້ມີການຄົ້ນຄວ້າຕື່ມກັບບັນດາຄະນະກຳມະການໂຍກຍ້າຍຈັດສັນ ພ້ອມດ້ວຍຄະນະກຳມະການເຈລະຈາດັ່ງກ່າວ ລວມທັງເຈົ້າຂອງໂຄງການ.